ʻOia mau, parau mātāmua, mau taeaʻe mau tuahine, ʻia ora na ʻāmui tātou i roto i te aroha o te Atua, i te fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, e i roto ïa, i roto noa iho ā i te faʻanahoraʻa nō te parau o te haʻapiʻiraʻa Sāpati, e tā tātou tuatāpaparaʻa i teie taime nei. E nō reira, mai roto atu i te pū o te Reo o te Tiʻaturiraʻa, tē hinaʻaro nei te manaʻo e faʻatae i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou atoʻa, tō te mau motu i Pōrīnetia nei. ʻOia hoʻi, mai Raromataʻi mā, ʻoutou tō Raromataʻi, ʻia ora na, e tae noa atu tō te mau motu Tuamotu, Maʻareva, ʻoia atoʻa te mau tuhaʻa motu i Matuita mā, e tae noa atu i tō Tuhaʻa Pae. E nō tātou i Niʻa Mataʻi nei, mau taeaʻe mau tuahine, ʻia ora na ʻāmui ʻoutou pāʻatoʻa i roto i paʻi tō ʻoutou nā ʻutuāfare, faʻaroʻo noa mai ai. E tae noa atu ra, tē faʻatae nei te manaʻo tāpaʻo aroha ia ʻoutou atoʻa e tāpeʻahia ra i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi. E te tahi pae atoʻa, i roto i te tāpeʻaraʻa i Nuʻutania, e i Tatutu atoʻa, ʻia maitaʻi, e ʻia tauturu mai ā te Atua ia tātou, ʻia hiroʻa i tāna parau, e ʻia ʻite hoʻi tātou e aha tōna hinaʻaro e piʻi mai ra ia tātou i teie ʻanotau nei. Nō reira, mai teie poʻipoʻi nei, mai roto atu i te pū o te faʻatereraʻa Reo o te Tiʻaturiraʻa, tē rotopū ïa ia tātou, nā mua roa te ʻorometua Hiro Isne, ʻia ora na e te ʻorometua. ʻIa ora na maitaʻi e te taeaʻe Anselme, ʻia ora na maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, tae noa atu i te tāvini a te Fatu, tē noho nei i te motu nō Popora, ʻia ora na tō te ʻorometua Herehia, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa, tae noa atu i tō tātou taeaʻe ia Mauna, e teie nei mau hoa tō tātou i te faʻaroʻo mai i te mau mahana atoʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie nei taime tāuʻaraʻa parau i niʻa iho ā i teie nei tumu parau nō teie nei hepetoma, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa. ʻOia, māuruuru, te ʻorometua Hiro, e i rotopū atoʻa ia tātou i teie poʻipoʻi nei, ʻoia te ʻorometua Herehia, mai Bora Bora mai, ʻia maitaʻi, haʻamaitaʻi atoʻa mai te Atua ia ʻoe, te Atua. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme, ʻia ora na atoʻa ia ʻoe i teie poʻipoʻi ʻāpī, ʻia ora na atoʻa te ʻorometua Hiro, taeaʻe Mauna, tātou pauroa i teie poʻipoʻi, ʻia ora na maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i tō te aroha o te Atua. Tē tiʻaturi nei au e arataʻi te Atua, te Vārua Maitaʻi ia tātou, tō te paraparauraʻa, tō te faʻaroʻo i tōna reo i paraparau ia tātou i teie poʻipoʻi. Nā roto hoʻi ïa i tā tātou tuatāpaparaʻa. ʻIa ora na pauroa tātou i teie poʻipoʻi. ʻOia mau, māuruuru, ʻorometua Herehia, ʻoia atoʻa faʻatae te tāpaʻo aroha i tō tātou taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai ra i tā tātou mau haʻapurororaʻa. Nō reira, nā te Atua tātou pāʻatoʻa e tauturu mai. Nō reira, e haere atu ā tātou i mua, e mai te peu te mau taeaʻe mau tuahine, ʻo tō te mau taʻata tupu, tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo, tā ʻoutou mau uiraʻa, e hinaʻaro paha e faʻatae mai, teie ïa te nūmera niuniu e mātauhia e tātou nei, ʻoia hoʻi te 40 45 59 e te 60. Nō reira, hou tātou e haere atu ā i mua, e ani nei au i te ʻorometua Herehia, nā ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pure ʻōmuaraʻa i teie nei paraparauraʻa. Māuruuru. E pure tātou i te Atua. Tō mātou Atua, tō mātou Fatu i te ora, ʻo ʻoe Iehova. Tē hinaʻaro nei mātou i teie poʻipoʻi ʻāpī i te haʻamāuruuru ia ʻoe nō te aho ora e nō te tino maitaʻi. Haʻamāuruuru atoʻa ia ʻoe, tō mātou Fatu, nō teie taime, nō teie hora tā ʻoe e faʻataʻa, ʻia nehenehe mātou e ʻāmui mai, ʻia nehenehe mātou e paraparau, ʻia nehenehe atoʻa ra mātou ʻia faʻaroʻo i tō ʻoe reo, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, e paraparau ia mātou, te taʻata nei ʻo tei ora nei, ʻanotau hopeʻa. Nā ʻoe te reira e arataʻi i te roaraʻa o teie hora, nā ʻoe e paraparau mai nā roto i tō ʻoe mau tāvini, e nā ʻoe atoʻa e haʻaputapū i te mau ʻāʻau i teie poʻipoʻi, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi. Haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou, haʻamaitaʻi mai ʻoe i tō mātou mau taeaʻe mau tuahine ʻo tei ʻāpeʻe mai i teie faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe teie hora, ʻia tiʻa, nā roto i teie hora ʻia tiʻahia tō ʻoe hinaʻaro, e tō ʻoe anaʻe. Teie tō mātou mau hinaʻaro, tā mātou pure, e tāparu nei nā roto i te iʻoa o tō mātou Fatu, ʻo Ietu Metia ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻOia, māuruuru maitaʻi. E faʻahaʻamanaʻoraʻa nō tātou i te poʻipoʻi nei, tei roto ā tātou i te tuatāpaparaʻa i te parau nō te ʻEpitetore a Paulo i tō ʻEfetia. E tā tātou upoʻo parau rahi nō teie hepetoma nei, nō te haʻapiʻiraʻa 5, nā pea tei roto tātou i te pae o te hepetoma o teie tuhaʻa nei, tē nā ʻō ra ïa te upoʻo parau ē, te faʻaʻoreraʻa hara i te ao nei. E muri mai, te parau nō te tātauro e te ʻĒtārētia. E taiʻo atu vau i te ʻīrava tāmau i hōroʻahia mai nō tātou, nō teie nei hepetoma, terā ïa i roto i te ʻEfetia i te pene 2, mai te ʻīrava 13 e tae i te 14. ʻEfetia pene 2, ʻīrava 13 e te 14. I teie nei rā, i te Metia nei iā Ietu, ʻua ʻoutou ʻo te feiā i te ātea ʻē i mūtaʻa iho ra, ʻua faʻafatatahia mai ïa i te toto o te Metia nei. ʻĪrava 14, ʻoia hoʻi tō tātou hau, ʻo tē faʻariro iā tātou ei hōʻē, e ʻua huri hoʻi i raro te patu faʻataʻa ʻē i rōpū ra. Te ʻīrava tumu ïa i hōroʻahia mai nō tātou. E hou rā tātou haere mai ai niʻa iho i te tumu parau nō teie poʻipoʻi nei, nō teie mahana, e riro mea maitaʻi atoʻa paha tātou i faʻahaʻamanaʻo mai i te mau manaʻo i paraparauhia mai inanahi nei. E ani ïa vau iā ʻoe te ʻorometua Hiro, e nehenehe ānei ʻoe e pūʻohu mai i te tahi manaʻo poto noa, nō te mau tumu parau i haʻapaʻohia mai inanahi nei? Māuruuru. ʻOia mau, roto i teie nei tumu parau nō teie nei hepetoma, tē faʻahiti ra teie nei tumu parau e te faʻaʻoreraʻa hara i te ao nei, ʻaore rā te parau, te tātaʻiraʻahia te parau nō teie nei ʻohipa tā te hara e faʻatupu, ʻoia hoʻi, ʻo te pohe ïa. Teie nei, roto i teie nei tātaʻiraʻa, nehenehe tātou e parau e piti paʻi ïa tumu parau e au iā tātou ia tāuaparau i teie nei hepetoma. ʻUa haʻamata mai tātou inanahi nei te parau hoʻi nō teie nei tātauro, e aha te faufaʻaraʻa nō te tātauro, e aha te ʻohipa ʻo tē tupu i niʻa i teie nei tātauro, ʻoia hoʻi, ʻua pātitihia te Tamaiti a te Atua, ʻo Ietu Metia, e riro ïa ei taipe, e amoraʻa ïa i tā tātou nei mau hara, e te tumu ïa tātou e nehenehe tātou e parau e maitaʻi, e ʻoaʻoa i teie nei mahana, nō te mea, ʻua tiʻamā ïa tātou i mua i te faʻahaparaʻa a te hara, ʻoia hoʻi te pohe. E roto atoʻa i teie nei faʻanahoraʻa, ʻua paraparau atoʻa tātou i te parau nō teie nei ʻĒtārētia. Roto i teie nei ʻĒtārētia, i terā ra tau, tē vai ra te mau ʻĀti Iuda, e tē vai ra te mau Hereni, tē vai ra te mau feiā ʻĒtene, tā te Pīpīria e faʻahiti ra, mau feiā ʻo tei ʻore i roto i teie nei haʻapāpāraʻa te mau feiā ʻĀti Iuda, te mau ʻĀti Iuda. Te mau ʻĀti Iuda, e pupu taʻata teie o tā te Atua i māʻiti, nō te mauraʻa mai i tāna ra parau, nō te pororaʻa, nō te faʻaʻiteraʻa. E ʻua ʻite mai tātou i roto i teie nei faʻanahoraʻa, noa atu ā, tē vai ra terā taʻaʻēraʻa tā te taʻata e faʻatupu nei i roto i tō rātou nei oraraʻa, e nā roto rā i teie nei ʻohipa, teie nei faʻanahoraʻa, teie nei haʻapiʻiraʻa, ʻo tei faʻafatata iā tātou i pīhaʻi iho i tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, ʻua nehenehe iā tātou ʻia faʻanahohia parau nō teie nei ora. ʻUa hinaʻaro te Atua nā roto i teie nei haʻapiʻiraʻa, mā te haʻapāpū mai iā tātou, ʻaita faʻahou e patu e au ʻia patuhia, e au rā ʻia vāvāhihia te reira atu, teie mau haʻapiʻiraʻa e hiʻo mai ïa tātou i muri mai. Teie nei, nō inanahi nei, tē nā ʻō ra ʻua faʻafatatahia tātou i roto i te Metia. Terā ïa tōna auraʻa, ʻia fatata na tātou i pīhaʻi i te Metia, e mau mai ïa terā manaʻo hōʻē i roto i te Metia. Nā te Metia ïa tātou e arataʻi nei, nā te Metia tātou e tauturu nei i roto i te manaʻoraʻa tātou, roto i te feruriraʻa tātou i te mea maitaʻi e au tātou ʻia rave. Te reira ïa tātou, te reira ïa te mea i tuatāpapahia mai tātou inanahi nei, ʻoia hoʻi, nāhea tātou ʻia faʻafatata atu i pīhaʻi i te Metia, i roto rā i te Metia, ʻia nehenehe hoʻi te Vārua Maitaʻi ʻia ʻohipa mai i roto iā tātou, e ʻia peʻe tātou i te mau faʻaueraʻa tā te Atua i hōroʻa mai i roto i tāna ra parau. Terā paʻi te mau manaʻo, nō te haʻaputuputuhia hoʻi nō te haʻapiʻiraʻa tumu i tuatāpapahia mai tātou inanahi nei. Terā, māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru roa, ʻorometua Hiro. E te pōparau tō paʻi, tā hina e faʻahaʻamanaʻo nō nanahi nei, te parau ra, te faʻafatataraʻahia tātou i roto i te Metia. Teie nei, ʻia haere mai tātou i roto i te tumu parau nō te poʻipoʻi, nō teie mahana nei, tē nā ʻō ra ïa te pōparau, te faʻahauraʻa, e te taoʻa hōroʻa a te Atua i te tātauro. E te ʻīrava i hōroʻahia mai, terā ïa i roto i te ʻEfetia pene 2, mai te ʻīrava 14 e tae mai te ʻīrava 16. E taiʻo atu ra paha vau i teie nā ʻīrava mātāmua e piti. ʻEfetia pene 2, mai te ʻīrava 14. ʻOia hoʻi tō tātou hau, ʻo tē faʻariro iā tātou ei hōʻē, e ʻua huri hoʻi i raro te patu faʻataʻa ʻē i rōpū ra. Te ʻīrava 15, ʻua oti hoʻi i te faʻaʻorehia te au ʻore e tōna iho ra tino, ʻoia te ture parau faʻaue nō te mau ʻōroʻa ra, ʻia riro taua piti ra ei taʻata ʻāpī hōʻē iāna iho, a hau atu ai ra. E ia ani nei vau te ʻorometua Herehia, e aha te mau manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai, e tātara mai, e tā Pauro e hinaʻaro ra e haʻapiʻi mai iā tātou i roto i teie nā ʻīrava e piti nei? ʻOia, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, ā? Te manaʻo mātāmua tā ʻoe e hinaʻaro nei, e hou tātou haere atu i niʻa iho i te mau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho nei, tē hinaʻaro nei au e haʻamāramarama iā tātou nā mua roa. ʻIa pāpaʻi anaʻe Pauro i teie rata i tō ʻEfetia, tē vai ra te taʻata hōpoi rata, e tē vai atoʻa ra terā taʻata, nāna e taiʻo mai teie rata. E ʻere paʻi te rata mea faʻataehia e te mau taʻata atoʻa. ʻIa tātou e māramarama maitaʻi, mea faʻataehia teie rata e parau tātou i te ʻĒtārētia i ʻEfetia. I roto i te ʻĒtārētia i ʻEfetia, tē vai ra ʻo vai mā rātou, mai tā te ʻorometua Hiro i faʻahiti iho nei ia tātou, tē vai ra te mau ʻĀti Iuta, tē vai atoʻa ra te mau ʻĒtene, ʻo tei fāriʻi ia Ietu i tō rātou oraraʻa, ʻo tei here ia Ietu, ʻo tei poihere maitaʻi i te ʻohipa tā Ietu i rave i niʻa i te tātauro, ʻo tei ō atoʻa mai roto i te ʻĒtārētia. Teie rā, nō hea mai te mau ʻĒtene, nō hea mai te mau ʻĀti Iuta, mea rahi roa te mau faʻanahoraʻa i tupu i roto i tō rātou oraraʻa, mūtaʻa iho ra, ʻĀti Iuta ānei, ʻaore rā ʻĒtene ānei, mea rahi roa te mau faʻanahoraʻa e parau paʻi ia tātou e culture, ā? Teie, tō rātou ra fāriʻiraʻa ia Ietu, tō rātou hōʻēraʻa i roto i te hōʻē noa ʻĒtārētia, e parau paʻi ia tāua, terā paʻi mau peu, mau peu tumu paʻi tā rātou i poihere na i mūtaʻa iho ra. ʻUa mōrohi te reira, te reira mau mea. ʻA pāpaʻi ai ʻo Pauro i teie rata, mea maʻa ia tātou e haʻapaʻo maitaʻi. ʻIa faʻahou, ʻia haʻapoto anaʻe tātou teie mau ʻīrava, tā ʻoe i taiʻo iho nei, te taeaʻe Sam. E ʻaore rā, tē hinaʻaro ra Pauro e faʻahaʻamanaʻo i terā mau ʻĀti Iuta, e terā mau ʻĒtene ʻo tei riro mai ei Kerisetiano, tē hinaʻaro nei ʻo Pauro e faʻahaʻamanaʻo. ʻEiaha roa atu terā mau peu tā ʻoutou i mātau noa na, e riro ei ʻāmahamaha, e riro ei faʻaʻāmahamaha ia ʻoutou. ʻAore rā, e riro ei faʻataʻa ia ʻoutou. Tē faʻahaʻamanaʻo mai ra Pauro nā roto i teie mau ʻīrava, nā roto i te poheraʻa o Ietu i niʻa i te tātauro, ʻua tāhōʻē te reira ia tātou. ʻUa tāhōʻē te reira i te parau nō te ʻĀti Iuta, e te parau nō te ʻĒtene. E parau paʻi ia tātou, ʻaita e ʻĀti Iuta faʻahou, ʻaita e Hereni faʻahou, ʻaita e ʻĒtene faʻahou. E parau paʻi ia tātou, e Kerisetiano anaʻe te mea. I roto i te ʻĒtārētia nō ʻEfetia, e parau tātou i te peu, e mau Kerisetiano anaʻe. Terā rā, tē vai noa ra ia terā mau fifi e tupu ra i roto i te ʻĒtārētia, i terā ra tau, tō Pauro pāpaʻi i te rata, teie, tē vai noa ra ia terā mau fifi. Tā Pauro e hinaʻaro nei e parau, e faʻaara i te ʻĒtārētia, ʻaore rā, faʻahaʻamanaʻo i te ʻĒtārētia, ʻeiaha roa tātou e nā reira i te ora i roto i te ʻĒtārētia, i te tō tātou ʻatiraʻa i te Atua. Nō te mea, tō Ietu poheraʻa i niʻa i te tātauro, mai tā te ʻīrava 14 e parau ra, ʻoia hoʻi tō tātou hau. ʻIa parau anaʻe tātou te parau nō te faʻahauraʻa. Faʻahauraʻa, terā tōna auraʻa, tē vai ra hōʻē fifi ʻo tei tupu. Tē vai ra hōʻē ʻāmahamaha ʻo tei tupu. Mai te peu ra ʻaita tātou atoʻa e māramarama te mau peu tumu o terā nūnaʻa, o terā pupu taʻata, i terā ra tau, e ʻere atoʻa paha i te mea ʻōhie ia tātou e māramarama. Hōroʻa noa vau i te tahi hiʻoraʻa, te taeaʻe Sam. ʻO vai mā, i terā ra tau, i Ierutarema, ʻo vai mā te tiʻa e haere i te hiero? ʻO vai mā te tiʻa e haere i te fare pure? I roto i te feruriraʻa o te mau ʻĀti Iuta, ʻoia anaʻe, ʻo rātou anaʻe ʻo tei piritomehia. ʻOia. ʻAi. E ʻua motu riʻi tā te haʻapurororaʻa, nō te ati, e reo hoʻi faʻahou mai. ʻOia, nā ʻoe ā te reo. Tē parau ra tō manaʻo e, i terā ra tau te mau ʻĀti Iuta e te mau ʻĒtene, te mau nūnaʻa ʻĒtene atoʻa, tē vai ra te tahi mau ture, tē vai ra te tahi mau ture, ʻo pēnei aʻe ʻo tā rātou i haʻamau, te tahi mau peu ānei tā rātou i haʻamau, ʻeiaha roa atu te tahi mau nūnaʻa ʻĒtene ʻia nehenehe e fātata, e piʻi hoʻi i te Atua. Te taime ra pau mai ʻo Ietu, te poheraʻa i niʻa i te tātauro, ʻua ʻiriti teie ʻūputa o te mau nūnaʻa atoʻa, te mau taʻata atoʻa, nā roto i tō tātou mau ʻāʻau tae, fāriʻi ia Ietu i tō tātou oraraʻa. E nā roto i te tātauro, ʻua tāhōʻē te reira i te mau taʻata atoʻa ʻo tei fāriʻi ia Ietu. Teie nei, ʻia ʻore tātou e māramarama te ʻohipa i tupu i roto paʻi i te parau nō te ʻĀti Iuta nei, te parau nō te mau nūnaʻa ʻĒtene i terā ra tau, e te pae māramarama maitaʻi tātou teie mau ʻīrava, tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻatae ia tātou. ʻIa hoʻi mai vau i niʻa i terā parau, te parau nō te faʻahauraʻa. Tē vai ra ia te tahi fifi ʻo tei tupu. Tē vai ra te tahi ʻāmahamaha ʻo tei tupu. Tē vai ra te tahi mau peʻapeʻa ʻo tei tupu. ʻA tae mai ia te parau nō te faʻahauraʻa. Teie nei, tā Pauro ra e hinaʻaro ra e faʻatae i roto i te mau ʻīrava tā ʻoe e taiʻo iho nei. ʻO Ietu anaʻe, ʻo Ietu anaʻe tē nehenehe e faʻahau, ʻo Ietu anaʻe tē nehenehe e tāhōʻē ia tātou. Mai te peu ē, tē nā ʻō ra tātou e fāriʻi vau ia Ietu, e parau ia tātou, e fāriʻi ia tātou i te faʻahauraʻa i rotopū i te mau ʻĀti Iuta, te mau ʻĒtene, e tātou atoʻa ia Ietu. Terā rā nei te tahi mau manaʻo, te taeaʻe Sam, i niʻa i teie mau ʻīrava tā ʻoe e taiʻo iho nei. Māuruuru. Māuruuru, te ʻorometua Herehia. Te ʻorometua Hiro, e pēnei aʻe tē vai ra tō ʻoe manaʻo, nehenehe e pūʻoi mai. Te tahi ra uiraʻa tā ʻoe e faʻatae nei teie nei, i roto paʻi i te mau ʻīrava tā Pauro e faʻatae nei i roto i te puta ʻEfetia, mea rahi ʻōna te faʻahiti i te parau nō te tātauro, tātauro o Ietu. Teie nei, mea nāfea tō Pauro tātararaʻa mai i te parau o te tātauro, e te mana pūai o te ʻohipa ʻo tā Ietu iho i rave? ʻOhipa i tuʻati paʻi tātauro e te ʻohipa paʻi tā Ietu i rave nō tātou te taʻata nei. Māuruuru maitaʻi. ʻIa faʻahiti nei tātou i te parau nō teie tātauro, tātauro e taipe te reira nō te māuiui i māuiuihia mai e Ietu Metia. Māuiui nō te aha? Māuiui ʻia nehenehe te taʻata ʻia matara roto i te parau nō te fifi tā te hara i faʻatupu, ʻoia hoʻi e pohe ia tō muri mai. Te reira pohe, nā te Atua iho nā roto i tāna Tamaiti Ietu Metia i fāriʻi mai, nāna i amo mai, nāna i faʻatoʻa mai, ʻia nehenehe tātou ʻia tiʻamā roto i te parau nō te faʻautuʻaraʻa tā te hara i faʻatupu, ʻoia hoʻi e pohe ia tō muri mai. Teie nei, i roto i tō tātou nei oraraʻa, ʻia faʻaroʻo tātou i te parau nō te tātauro, te tahi ʻohipa ʻo tā te Atua i ʻōpua, ʻo tā te Atua i faʻanaho, e ʻo tā Ietu Metia i amo maitaʻi mai, mai te ʻōmuaraʻa e tae atu i tōna hopeʻaraʻa. Teie nei, te tumu ʻo Pauro hinaʻaro e faʻahiti, ʻia faʻahaʻamanaʻohia mai te parau nō teie tātauro, ʻia nehenehe te taʻata ʻia māramarama, ʻia hiroʻa ē, te parau nō teie tātauro, e ʻohipa teiaha, parau mau, tā te Atua i faʻanaho mai, nō te mea rā, e aroha rahi tō te Atua i te taʻata nei. Noa atu ā te hopoiʻa rahi ʻo tāna e au ʻia amo, ʻua amo mai hoʻi ʻo nō te mea, te huru te reira o te Atua, e Atua here, e Atua aroha mai ia tātou nei. Teie nei, e au tātou ʻia māramarama mai, te parau nō teie tātauro, e ʻere paʻi nā tātou i faʻanaho. E ʻere paʻi nā tātou e feruri ā, terā ia te faʻanahoraʻa, ʻaita. Te reira faʻanahoraʻa, nā te Atua i faʻanaho, nā te Atua i ʻimi te rāveʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia matara mai i roto i te parau nō teie pohe tā te hara i faʻatupu, tā te hara i arataʻi ia tātou. Teie nei, faʻahaʻamanaʻo mai ra Pauro ia tātou i te parau nō teie tātauro, mea faufaʻa roa. E hiʻo tātou i teie tātauro, e aha ia te ʻohipa e tupu i muri mai? Tē hiʻo ra tātou i teie tātauro, tē feruri ra ia tātou, nāhea rā tātou ʻia peʻe i te hinaʻaro o terā Atua ʻo tei patitihia i te tātauro? ʻOia hoʻi, fāriʻiraʻa ia tātou iāna, nāna i arataʻi. Te parau nō teie faʻahauraʻa, tē nā ʻō ra te ʻorometua Herehia ē, e ʻohipa ïa ʻo tē tupu, ʻoia mau. Nā te hara i faʻataʻa ia tātou, ia tātou e tō tātou Atua ʻo tei hāmani mai, ʻo tei poiete mai ia tātou. Terā tōna auraʻa, e aha ia tō tātou manaʻo i teie taime? Hinaʻaro ānei tātou ʻia tupu i te hau i rotopū ia tātou e tō tātou Atua? Mai te peu ʻua hinaʻaro tātou, e hiʻo ia tātou i teie tātauro, e fāriʻi ia tātou i teie tātauro, ʻoia hoʻi teie tātauro, e taipe ia te reira nō te ʻohipa ʻo tā Ietu i rave nō te faʻaoraraʻa mai ia tātou, mai roto i te parau nō teie faʻautuʻaraʻa, e haere ia tātou, ʻoia hoʻi, e pohe tō muri mai. Nō reira, roto i te parau nō te tātauro te faʻahauraʻa, e faʻanahoraʻa maitaʻi roa, e te mea atoʻa, mea faufaʻa roa tātou ʻia faʻahaʻamanaʻohia, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava tāmau nō teie poʻipoʻi i roto i te ʻīrava 14, pene 2, ʻEfetia pene 2, ʻīrava 14, tē nā ʻō ra, ʻoia hoʻi tō tātou hau, ʻo tei faʻariro ia tātou ʻei hōʻē. ʻUa ʻite mai tātou inanahi nei, nā te tātauro e faʻahōʻē, tāhōʻē nei ia tātou, nō te mea, ʻua piri atu tātou i tō tātou Atua. E teie nei faʻanahoraʻa, tē nā ʻō ra te parau nō te hau, parau mau. Tē nā ʻō ra te Atua ē, e au tātou ʻia ʻimi te hau rotopū i te tahi e te tahi, ʻia tātara, ʻia vāvāhi terā mau patu rotopū i te tahi e te tahi. Te vāhi rā e au tātou ʻia māramarama maitaʻi, te parau nō teie hau, parau nō te faʻahauraʻa, ʻaita te reira roto ia tātou, nā te Atua te reira faʻanahoraʻa. Terā ia tōna auraʻa, nō te aha te Atua e ʻore e hōroʻa nā tātou, nō te mea, ʻua ʻite te Atua e ʻita e maraʻa ia tātou. ʻUa ʻite te Atua, e au tātou e haere iāna ra, nāna e faʻatupu i terā ra hau. E tumu ia ʻo Pauro parau mai, ʻoia hoʻi tō tātou hau. ʻO vai tō tātou hau? ʻO Ietu Metia. Haere tātou iā Ietu ra, i reira te hau e roaʻa ai e tātou, i reira te hau e pārahi mai i roto i tō tātou nei ora. Te reira ānei te mea e au tātou ʻia māramarama maitaʻi, te parau nō te hau, nehenehe tātou e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe paʻi ia tātou e faʻatupu i te hau. Te hau, nā te Atua te reira ʻohipa ia hōroʻa mai. Nō te mea, te hau tā te Atua i hōroʻa mai, e hau pāpū te reira, e ʻere paʻi te hau nō te noa tau miniti noa, muri mai ʻua fifi faʻahou, ʻaita. Te hau tā te Atua hinaʻaro haʻapārahi mai, terā ia hau e tupu mau ā hoʻi te hau, nō te mea, nāna e faʻatupu te reira i roto i tō tātou nei ora, terā ia tōna auraʻa, tā tātou ʻohipa, tā tātou tuhaʻa, te haereraʻa iāna ra, te aniraʻa iāna, ʻia pārahi mai i roto ia tātou. ʻIa pārahi anaʻe mai te Mesia i roto i tō tātou nei oraraʻa, i reira mau ā te hau e orahia ai tātou, nō te mea, nāna e faʻatupu te reira hau, e ʻere rā nā tātou. Terā paʻi te mau manaʻo mātāmua nei e faʻahoro. Faʻahoro atu. ʻIa, māuruuru, te ʻorometua Hiro, te mau tātararaʻa tā ʻoe e hōroʻa mai nei. E te ʻorometua Herehia, tē vai nei i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa Sabati, te faʻahiti ra, te parau paʻi nō te tātauro. E toru paʻi, e rave rahi atu ā, tā te haʻapiʻiraʻa Sabati ra e hōroʻa mai ra, e toru te manaʻo rahi faufaʻa roa nō te mau Teretitiano, i hoʻi te feiā faʻaroʻo. E te mea mātāmua, terā paʻi ia manaʻo e parau ra e, ʻua taʻa ʻē na tātou, ʻia ātea ʻē na tātou i te Atua, e ʻua rave te Atua i te hōʻē faʻanahoraʻa, nō te haʻafātata faʻahou, nō te tāhōʻē faʻahou. E te piti o te manaʻo, tē faʻaʻite atoʻa ra Pauro, e vai ra paʻi terā mau ʻauʻoreraʻa roto pū, terā nūnaʻa taʻata, terā nūnaʻa taʻata, ʻaore rā, terā pupu taʻata, terā pupu taʻata, ʻua nehenehe rā te ʻauʻoreraʻa, te haʻamouhia, e faʻaʻorehia. Nā roto noa ihoā paʻi ia te rāveʻa te tātauro. Mai te toru rā te manaʻo, fare nā, e tātara mai, mai te mea te parau ra, roto paʻi i te huru ʻauʻore i mūtaʻa ihora, ʻua nehenehe paʻi te Atua e faʻatupu terā faʻahauraʻa, tāhōʻēraʻa, ʻia ʻāmui faʻahou, e aha noa te nau pupu taʻata e piti nei, te ʻĀti Iuta, te mau Hereni, mai te mea rā, te hinaʻaro te Atua nō tō te ao tāʻatoʻa nei. Tē vai ra nei te mau manaʻo haʻapāpū atu ā, tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai. ʻOia, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, ā? ʻIa tuatāpapa, ʻia taiʻo mai tātou teie mau ʻīrava i roto i te ʻEfetia te pene 2, mai te ʻīrava 11 tae atu i te 22. E tuatāpapa mai tātou, e taiʻo mai tātou te mau manaʻo atoʻa tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻaʻite. Nā roto rā i tā tātou tuatāpaparaʻa, te haʻapotohia ra e toru mau manaʻo, e toru mau manaʻo, ʻo tei riro ei mea faufaʻa nō tātou atoʻa, nō tātou i teie tau. Tē vai ra terā manaʻo mātāmua tā ʻoe e faʻahiti ihora, ʻua riro tātou ei mau taʻata ʻē, ei mau taʻata ātea, ātea i te Atua, mai tā te ʻorometua Hiro e faʻahiti ra, e mai tā te perofeta Itaia atoʻa e faʻahiti ra. Nā tā tātou mau hara e faʻataʻa ʻē ra ia tātou i tō tātou Atua. Parau paʻi ia tātou i te taime ʻia topa ai teie ao i roto i te hara, ʻua taʻa ʻē, ʻua taʻa ʻē te parau nō te taʻata ʻo tei poietehia, ʻua taʻa ʻē ʻōna e tōna Atua ʻo tei poiete iāna. Tē vai ra terā taʻa-ʻē-raʻa, i tae mai ia te tau, tē vai noa ra ia terā taʻa-ʻē-raʻa, i te hinaʻaro ra Pauro, nā roto i teie mau ʻīrava, e faʻahaʻamanaʻo ia tātou te tātauro, ʻua riro te tātauro ʻo tei faʻahōʻē, ʻo tei faʻahau ia tātou nā mua roa e te Atua. ʻIa tātou e haʻamoʻe, ā, e ʻere roa atu, i roto i te parau, i roto i te ʻāʻamu o te taʻata nei, mai te tau o Atamu i tae mai ai tō tātou tau i teie mahana. Nā vai, nā vai e rave te taʻahiraʻa mātāmua? ʻIa parau anaʻe tātou te parau nō te haʻafātata i te tahi, te tahi. Tō tātou Atua nei, ʻaore rā tātou iho nei, te taʻata nei. ʻIa tātou e haʻamoʻe. I roto i te ʻāʻamu, i roto i te parau nā te Atua, nā te Atua e rave te taʻahiraʻa mātāmua. E ʻua riro, teie te hinaʻaro o te Atua. Te rave ai te Atua te taʻahiraʻa mātāmua, nāna nā mua e haere mai e fātata, e haʻafātata ia tātou, nā mua roa. E ʻere paʻi ia nā tātou. E ʻere nā tātou. E au paʻi tātou i māramarama ai, te hinaʻaro o te Atua, ʻia vai noa tātou e ʻōna, ʻia nehenehe tātou ʻia vai hōʻē e tō tātou Atua. Terā te hinaʻaro o te Atua. Mai tā te ʻīrava atoʻa ra e faʻahiti ra i roto i te Itaia. Nā tā tātou mau hara. Tāmau noa tātou i te rave i te hara, te faʻataʻa ʻē te reira, tātou i tō tātou Atua. Te piti o te manaʻo tā ʻoe e faʻahiti ra, terā ia ʻauʻoreraʻa, terā ʻauʻoreraʻa, ʻaore rā, terā ʻohipa, terā fifi tupu ra, terā tamaʻi tupu ra, i roto pū, terā nūnaʻa, i terā nūnaʻa. ʻIa hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te ʻāʻamu o ʻĪteraʻera, ʻo ʻĪteraʻera e nūnaʻa māʻitihia i te Atua. Tē parau ra te Atua, ʻo ʻoe tōʻu nūnaʻa, nā, nō ʻoe au, e ʻo vau tō ʻoe Atua. E rave rahi te mau nūnaʻa ʻētene haʻati aʻe. Tē vai ra te tahi mau ʻāʻamu i roto i te parau nā te Atua, ʻua faʻaroʻo i teie mau nūnaʻa ʻētene, te parau nō teie Atua. Te parau nō teie Atua mana hope, teie Atua ʻo tei poiete i te mau mea, te Atua o ʻĪteraʻera, te Atua o Iakoba, te Atua o ʻAberahama, ʻua faʻaroʻo teie mau nūnaʻa. ʻIa haere mai anaʻe tātou i roto i te tau o te mau ʻĀti Iuta i roto i te puta ʻEfetia. Tē vai ra terā pupu taʻata, e parau paʻi ïa ʻo tei riro ei teʻoteʻoraʻa e nāna nō te mea, nōna terā Atua, terā rā. ʻUa riro te tātauro ʻei ʻūputa atoʻa, ʻia nehenehe te parau a te Atua, ʻia nehenehe te ʻevaneria ʻia haʻapararehia i te mau nūnaʻa ʻētene atoʻa. Tē haʻamanaʻo ra tātou teie ʻōrama tā te Atua i hōroʻa ia Petero, ha? Te taime a parau ai te Atua, nā roto i te ʻōrama, nehenehe ʻoe e ʻamu i teie mau māʻa viʻiviʻi. Tē parau ra Paulo ia Petero, eʻita, eʻita roa atu. ʻIa tuatāpapa tātou i teie ʻōrama tā te Atua i hōroʻa ia Petero. E parau paʻi ïa tātou ʻua riro teie ʻei ʻūputa nō te mau nūnaʻa ʻētene atoʻa, fāriʻi atoʻa ïa rā, ʻia fāriʻi atoʻa rātou ia Ietu. Teie nei, e parau paʻi tātou ʻua riro te tātauro, ʻoia, e parau tātou te tumu parau rahi roa aʻe i roto i te faʻanahoraʻa, te ʻōpuaraʻa faʻaoraraʻa a te Atua. Te ʻōpuaraʻa faʻaoraraʻa a te Atua. E te toru o te manaʻo tā ʻoe e faʻahiti iho nei, te parau ïa nō te faʻahauraʻa, ha? ʻUa riro te faʻahauraʻa, nā roto ia Ietu, e nā roto i te ʻohipa tāna i rave, ʻua riro te faʻanahoraʻa e te faʻahauraʻa, te ʻōpuaraʻa terā a te Atua. ʻIa hoʻi anaʻe mai au i te ʻōmuaraʻa o te parau nā te Atua, i roto i te ʻō ʻEtene, te taime i hara ai ʻo Atamu rāua ʻo Eva, e aha te ʻōpuaraʻa a te Atua? Faʻahau. ʻIa topa ʻo ʻĪteraʻera, e aha te ʻōpuaraʻa a te Atua? Haʻatupu te faʻahauraʻa, faʻahoʻi mai i tōna pupu taʻata. ʻAore rā, ʻiriti mai i tōna pupu taʻata mai roto mai i ʻAiphiti, ʻaore rā Papuronia nei. ʻIa tae anaʻe mai tātou i roto i teie mau ʻepitetore tā Paulo i pāpaʻi, e haʻamau te ʻōpuaraʻa a te Atua. ʻIa faʻatupuhia terā faʻahauraʻahia, nā mua roa, tātou e tō tātou Atua. E te piti, ʻia haʻatupu tātou, nō te mea hoʻi, ʻua tupu terā faʻahauraʻa tātou e tō tātou Atua, e tupu atoʻa te tahi faʻahauraʻa tātou e te tahi mau taʻata. E parau paʻi tātou te tahi mau taʻata ʻo tei ʻore i ʻite i te parau mau, tei ʻore i mātau i te Atua, tei ʻore i mātau fāriʻi ia Ietu, ʻoia tō rātou atoʻa Faʻaora. E tupu atoʻa terā faʻahauraʻa. Teie nei, e haʻapiʻiraʻa faufaʻa roa teie nō tātou, te taeaʻe Sam. Nō tātou e ora nei i te ʻanotau hopeʻa. Nō tātou atoʻa tē ora nei i roto i te tahi ʻanotau. E ʻua e fea tauatini a ïa ʻĒtārētia Teretetiano i teie tau. Mai te peu ē ʻua tīmirionihia, mea ʻua pāpū iāʻu ē ʻua tauatini a ïa ʻĒtārētia Teretetiano. Teretetiano. E parau paʻi ïa tātou ē, mai te peu ē, e tupu paʻi tātou terā manaʻo ē, ʻua riro te tātauro tei faʻahau, haʻafātata ia tātou e tō tātou Atua. Mā te ʻore atoʻa e parau atu ē ia tātou ē, mea maitaʻi aʻe mātou, ʻaore rā, mea maitaʻi aʻe mātou, nō te mea, mau manaʻo teie e faʻaroʻohia ra i teie tau. Terā rā, ʻia māramarama maitaʻi tātou te tumu o te tātauro. Te ʻohipa tā Ietu i rave i niʻa i te tātauro. Te amoraʻa i tā tātou mau hara atoʻa. ʻIa māramarama maitaʻi tātou i te reira, e parau tātou ē, e parau vau i teie poʻipoʻi, e tupu teie te faʻahauraʻahia i roto i te Metia. ʻEiaha te faʻahauraʻa nā niʻa noa i te manaʻo taʻata, nā roto rā i te Metia. ʻEiaha atoʻa tātou haʻamoʻe i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻaore rā i terā i muri iho, tē tuatāpapa ra tātou ē ʻua riro ʻo Ietu Metia te upoʻo o te ʻĒtārētia. Nā roto i te faʻahauraʻa, nā roto i te faʻariroraʻa ia tātou ʻei hōʻē, i roto i te parau nō te ʻĒtārētia, ʻoia hoʻi tōna tino, taipe teie nō tōna tino, parau paʻi ïa tātou e fāriʻi ia Ietu, fāriʻi ia Ietu, nō te mea, ʻoia anaʻe tē nehenehe e hōpoi mai i teie faʻahauraʻa, ʻoia anaʻe atoʻa tē nehenehe e hōpoi mai teie mau manaʻo nō te hau, tō tātou mau taʻata tupu, e nehenehe atoʻa tātou ʻia haʻafātata atu i tō tātou Atua. Teie te tahi mau manaʻo nō te pūʻoiraʻa atu i tō ʻoe mau manaʻo, te taeaʻe ʻo Sama, māuruuru. ʻOia, māuruuru roa, ʻorometua Herehia e ʻorometua Hiro, inaha rā i roto i te mau pāpaʻiraʻa a Paulo, mea rahi te mau manaʻo e ʻume mai ia tātou i niʻa iho i te parau nō te tātauro. Te reira, tē vai ra ānei ā te tahi mau manaʻo tā ʻoe e pūʻoiraʻa i niʻa iho i te mau tātararaʻa tā te ʻorometua Herehia i hōroʻa mai nei, tā te tātauro paʻi mau ʻohipa e e nehenehe e faʻatupu i roto i te oraraʻa o te mau Teretitiano, e hau atu iho ā rā tōna ʻatiraʻa e te mau taʻata e haʻati mai ra iāna nā rāpae mai, tei ʻore paʻi fāriʻi ā i te parau nā te Atua i teie taime nei. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi, e te parau nō teie nei tātauro, teie nei faʻanahoraʻa o tei haʻapaʻohia mai tō tātou Atua, e te faʻatupuraʻa ʻōna i te parau nō te hau, te hau nō te aha, nō te mea, ʻua faʻataʻa ʻē te hara ia tātou e tō tātou Atua, te Atua o tei hāmani, o tei poiete mai ia tātou. E teie faʻanahoraʻa, tē nā ʻō ra tā tātou parau ē, i roto i teie nei faʻanahoraʻa o te tātauro, i reira tō te Atua faʻatupuraʻa i teie nei hau. Rotopū ia vai e ia vai? Rotopū i te taʻata e tōna Atua. ʻAita te Atua e faʻatupu noa nō niʻa iho noa i te pupu taʻata taʻa ʻē noa, i roto pū rā i te taʻata e tōna Atua. Terā tōna auraʻa, nā te tātauro e faʻatūʻati nā mea e piti, te Atua e te taʻata. Mai te peu, e ʻita te taʻata e nehenehe e hiʻo i te Atua, nō te mea e Atua moʻa tō tātou. ʻĀreʻa rā ʻua hōroʻa mai te Atua teie nei fānaʻo rahi, teie nei tātauro i rōpū, ʻia nehenehe te taʻata e haere i teie nei tātauro, ʻoia hoʻi te tiʻaturiraʻa, te fāriʻiraʻa ia Ietu Metia, i reira te reira hau, i reira te reira faʻahauraʻa e tupu roa ai i roto i tōna taʻatoʻaraʻa, mai te peu ʻua hinaʻaro tātou ia Ietu Metia. E te reira te vāhi peʻapeʻa roa e ʻitehia ra, nō te mea, ʻaita paʻi te taʻata e tāuʻa ra teie nei ʻohipa tā te Atua i rave nā roto i tāna Tamaiti ʻo Ietu Metia. Tē nā ʻō ra ē, nō te taʻata ʻaita ʻōna e tiʻaturi ra, e ʻohipa maʻamaʻa ia teie, te parau rātou, e aha ia ʻohipa maʻamaʻa haere tāpati te heni e te tātauro, ʻaita te taʻata e hiroʻa ra, e feruri ai te ʻohipa rahi o tei ravehia. ʻUa faʻataʻa ʻē te hara ia tātou, ʻua taʻa ʻē roa tātou, ʻua ʻino roa tātou i mua i tō tātou Atua. E au rā teie nei ʻohipa ʻia faʻatitiʻaifarohia, ʻia hoʻi faʻahou mai ā te hau i roto pū i te taʻata, nō te mea te taʻata, nā te Atua hoʻi i ʻōpua, nā te Atua i hinaʻaro i te taʻata, hāmani atu ʻōna i te taʻata i au i tōna hōhoʻa, nō te mea tōna hinaʻaro, ʻia nehenehe te taʻata ʻia ora ʻāmui atu ē, ʻaita tōna hopeʻa ra, e ʻoaʻoa ʻōna ē a muri noa atu. ʻUa tae mai rā te hara, ʻua ō mai te hara, e ʻua arataʻi mai te hara ia tātou i roto i te parau nō te pohe, e ʻua hinaʻaro te Atua ʻia faʻahoʻi faʻahou mai te hau, ʻeiaha paʻi te auraʻa ʻore, ʻeiaha te riri e roaʻa faʻahou mai i roto pū i te Atua e te taʻata, e au rā te parau nō te hau ʻia hoʻi faʻahou mai ā i roto i teie nei ʻati, a tātou o tei hāmanihia i te rima o tō tātou Atua, e te Atua o tei poiete i te mau mea atoʻa e vai nei i ʻō nei. ʻUa riro te reira e faʻanahoraʻa faufaʻa rahi mau ā, e tō tātou fānaʻo, fānaʻo iti rahi tō tātou. Te vāhi peʻapeʻa ra, ʻaita paʻi te taʻata e ʻite ra te faufaʻaraʻa nō teie nei tātauro, te faufaʻaraʻa o tā te Atua ʻohipa i rave, nō te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa ʻia hoʻi faʻahou mai ā te hau i roto pū i te taʻata e te Atua o tei hāmani i te taʻata. Nō reira, ʻua riro teie nei faʻanahoraʻa e faʻaferuriraʻa ia tātou i teie nei poʻipoʻi, tē pārahi ra tātou, tē faʻaroʻo ra tātou i teie nei mau parau, tē taiʻo ra paha tātou i teie nei mau parau. E aha te parau, e aha te auraʻa nō te parau nō te tātauro i roto i tō tātou nei oraraʻa? E aha te parau nō te faʻahauraʻa ia tātou, tātou e tō tātou Atua? Tē vai atoʻa ra terā manaʻo ē, tē vai ra te tahi mau taime e tāfifi tātou, tātou paha i tā tātou mau tamariʻi, tātou paha i tō tātou mau hoa ānei, mau mero ʻĒtārētia ānei, tē vai ra te tahi mau ʻohipa e tupu te riri ānei, e tupu te auraʻa ʻore ānei. Tē nā ʻō ra ē, nā roto i te ʻohipa o tā Ietu i rave, ʻia haere tātou ia Ietu ra, pauroa terā mau au ʻore e tupu ra roto pū ia tātou i tā tātou tamariʻi ānei, tō tātou mau hoa ānei, pauroa te reira, mai te peu haere tātou i te Metia ra, nāna e faʻaʻore pauroa te reira, nō te mea, nā te tātauro ia, nā Ietu e faʻaʻore i te reira mau mea, e nehenehe tātou parau e fānaʻo, e fānaʻo rahi tō tātou roto i te ʻohipa o tā Ietu e ʻōpua nei. Nō te mea ē, ʻua hara paʻatoʻa, nā tātou, nā te taʻata i ʻimi i te rāveʻa ʻia hara ʻōna, ʻeiaha ʻōna e auraro faʻahou i te Atua. Nā te Atua i ʻimi rā i te rāveʻa. ʻIa nehenehe ʻia tātaʻihia, ʻia nehenehe ʻia faʻahouhia terā ʻati ra roto pū i te Atua e te mau taʻata o tei hāmanihia e ana. Nō reira, ʻua riro te reira mai e fānaʻo nō tātou, parau tātou deuxième chance, e fānaʻo faʻahou nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia hoʻi mai, ʻia faʻatitiʻaifaro, ʻia hoʻi faʻahou mai ā te hau roto pū ia tātou i tō tātou Atua, e aha tō tātou manaʻo, nā tātou pāʻatoʻa te reira e pāhono mai i roto i tō tātou nei mau oraraʻa. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru, ʻorometua Hiro. I roto i tā tātou parau tuatāpaparaʻa Tāpati, e riro paha, ʻia tuatāpapa anaʻe tātou i niʻa i te mau manaʻo tā Pauro e faʻahiti ra te parau te tātauro, e riro paha mea ātea ʻē roa paʻi te reira i tō tātou manaʻo, i tō tātou mau feruriraʻa, e ʻore te taʻata e pāpū mai te parau nō te faʻahauraʻa. Terā te uiraʻa te taʻaherehia. E aha te hōhoʻa e nehenehe e hōroʻa mai nō tātou i niʻa i te parau nō te faʻahauraʻa tā te Atua i ʻōpua nō tātou, e tātou te taʻata nei i roto iāna, e tātou atoʻa rā te taʻata nei roto pū ia tātou, tātou iho. Teie, tē vai ra ānei te faʻahōhoʻaraʻa tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai, ʻia nehenehe paʻi tātou i teie mahana ʻia hiroʻa maitaʻi atu i teie manaʻo tā Pauro e hinaʻaro ra e hōroʻa mai nō tātou. ʻOia, māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam. Te parau nō te faʻahōhoʻaraʻa, te parau nō te faʻahauraʻa, parau paʻi tātou ē, e nehenehe tātou e ui i te tahi mau uiraʻa. Mea nāfea te faʻahauraʻa, ʻaore rā, e aha paʻi tō tātou huru ʻia ō anaʻe tātou roto i teie parau nō te faʻahauraʻa, tātou e tō tātou ānei hoa, tātou ānei tō tātou fētiʻi, tātou ānei ʻaore rā te tahi mero ʻĒtārētia. E aha tō tātou huru, e aha te ʻohipa e tupu mai roto ia tātou, ʻia tae anaʻe tātou roto terā faito, e faʻatupu tātou i te faʻahauraʻa. E faʻaʻite atu ia tātou, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie, e ʻere te mea ʻōhie i te faʻatupuraʻa i te faʻahauraʻa. Mai tā te ʻorometua Hiro e faʻahiti ra, mai te peu tē tātou e māramarama maitaʻi ra. E nā roto i te Mesia, mai te peu e fāriʻi tātou ia Ietu i tō tātou mau oraraʻa, e tūraʻi, nā mua roa e tūraʻi teie, tō tātou ʻāʻau e tūraʻi teie mana, te parau nō te Vārua Maitaʻi, e paraparau mai ʻōna ia tātou, haere, haere atu fārerei i tō ʻoe taeaʻe Sam, faʻahau i ʻōrua. Tē vai ra hōʻē ʻohipa e tupu i roto ia tātou, tē vai ra hōʻē ʻohipa e tupu. Hōroʻa noa vau e te tahi parau faʻaʻite. Teie Sābati i maʻiri aʻe nei, ʻua rave au i te pupu a te mau jeunes adultes, ha? Te mau feiā ʻāpī, tā rātou haʻapiʻiraʻa Tāpati. I roto i tā rātou tuatāpaparaʻa, te tuatāpaparaʻa tātou, e rātou, te puta Revitito. Te puta Revitito. I roto i te puta Revitito, ʻua ʻite tātou, e aha tō roto i teie puta. Tē vai ra te parau nō te mau pupuraʻa tūtia. Te mau pupuraʻa tūtia, te mau faʻanahoraʻa atoʻa, te mau ʻohipa atoʻa, tā te hōʻē taʻata o tei rave i te hara, e aha te ʻohipa tāna e rave, te mau taʻahiraʻa atoʻa tāna e rave, ʻia nehenehe tāna tūtia, ʻia fāriʻihia mai te Atua. E parau paʻi au ē ʻua riro te puta Revitito e te mau faʻanahoraʻa i terā ra tau nō ʻĪteraʻera, e i ravehia, nō te faʻahau ia rātou, e tō rātou Atua i terā ra tau. Ia mātou rā i tuatāpapa i teie mau ʻīrava, tē vai ra paʻi te mau taʻahiraʻa e au ʻia rave. E te ui ra vau, ʻia tae mai paʻi tātou i teie tau. ʻAita faʻahou teie mau pinia māmoe, ʻaita faʻahou teie pupuraʻa tūtia. Terā rā, tē vai ra ānei te parau nō te faʻahauraʻa, te ʻāpī ra ʻorometua, ʻoia, tē vai noa ra, e te ui ra vau ia rātou, e aha paʻi te mau taʻahiraʻa. ʻIa ō anaʻe tātou i roto i te parau nō te faʻahauraʻa ia tātou. Tō tātou ʻātīraʻa i te Atua, mea rahi roa te mau ʻohipa e tupu. E ʻere paʻi teie ʻohipa e tūraʻi noa mai tātou i parau atu ē, ʻia faʻaʻore mai tāʻu hara. ʻEita. Nā mua roa, e anihia paʻi te ʻāʻau parau mau. Te fāriʻiraʻa paʻi ia, ʻua hape atoʻa vau, ʻua hape vau. ʻEiaha tātou ʻia maere i teie parau, ā? I roto i teie fifi, i roto pū, hōroʻa noa vau te tahi hiʻoraʻa, i roto pū, te hōʻē tāne, te hōʻē vahine, ʻia tupu anaʻe te tahi fifi. E ʻere noa hōʻē pae tei tano, e hōʻē pae tei hape. I roto i teie fifi, piti atoʻa pae ʻua hape. Nō te mea piti atoʻa ra pae, piti atoʻa ra taʻata, ʻua hinaʻaro te faʻatupu i teie fifi i roto ia rāua. Teie rā, ʻia tae anaʻe te parau nō te faʻahauraʻa, e au tātou ʻia nā mua roa, i roto i tō tātou ʻāʻau ʻia fāriʻi, e ʻia ʻua hape au. E au atoʻa terā parau nō te faʻahaʻehaʻa, e o te parau nō te ʻāʻau marū, pauroa terā mau mea. E te ui ra vau te mau feiā ʻāpī i te Sābati i maʻiri aʻe nei, te ui ra, e est-ce que, mea ʻōhie rānei? Mea ʻōhie rānei nā niʻa iho paʻi i te mau taʻahiraʻa? Tē nā ʻō ra terā reo o te hōʻē feiā ʻāpī e, ʻorometua, e ʻere, e ʻere te mea ʻōhie. E tēnā te faʻahiti mai roa nā te ʻīrava i roto i te Firipi. E tiʻa iāʻu i te mau mea atoʻa nā roto iā Ietu, ʻo tei faʻaetaeta mai iāʻu. Je puis tout par Christ qui me fortifie. Tē taʻa ra ia tātou. I roto i teie ʻīrava tāna i faʻahiti mai ra, te parau ra, nā roto i te Mesia, nā roto i te māramarama maitaʻi te ʻohipa tā Ietu i rave, e tae atoʻa ia tātou i te faʻatupu i te faʻahauraʻa. ʻIa hoʻi anaʻe mai au i niʻa iho i tōʻu oraraʻa, te ʻohipa i tupu i roto i tōʻu oraraʻa, mea rahi roa te taime e faʻatupu i te faʻahauraʻa. Tē vai ra te parau nō te fāriʻiraʻa e ʻua hape au, tē vai ra te parau nō te faʻahaʻehaʻa, tē vai ra te parau o, e parau au e faʻaʻore mai tōʻu taeaʻe, ʻaore rā tōʻu tuahine faʻaʻore mai tāʻu hara. E ʻua here vau iā ʻoe. E tae atoʻa mai terā manaʻo e, e ʻoto atoʻa tātou. ʻEiaha rā roto terā ʻoto e te māuiui ra tātou. Roto rā terā ʻoto e tae mai terā mea roto ia tātou e, mea tiʻamā paʻi tātou, ʻaore rā, on est libre, ha? ʻUa iritihia terā ʻohipa e tupu ra i niʻa iho ia tātou. I roto ānei tō tātou feruriraʻa, e iriti pauroahia terā mau mea nō te aha? Nō te mea tē vai ra te hau. ʻIa ʻore tātou e māramarama te ʻohipa tā Ietu i rave, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie nō tātou te faʻatupu i te faʻahauraʻa tātou i tō tātou Atua. Hoʻi noa mai au i roto teie, nō te pūʻohuraʻa i tōʻu manaʻo, nō teie uiraʻa tā ʻoe e taeaʻe Sam. Tē taʻa ra ia tātou e te parau nō te tatauro. E piti paʻi, e parau paʻi tāua, e piti rāʻau teie, e. Tē vai ra hōʻē rāʻau mea haʻatiʻa noa ʻōna, verticalement. Tō tātou ia ʻatiraʻa e tō tātou Atua. Tātou faʻahauraʻa tātou e tō tātou Atua. E tē vai atoʻa ra hōʻē rāʻau mea haʻatāravahia, horizontalement. Tō tātou ia ʻatiraʻa e tō tātou taʻata tupu. Tō tātou ānei taeaʻe, tō tātou tuahine, tō tātou fētiʻi, te mau taʻata atoʻa. E ʻo vai tō rōpū i teie, ʻo vai paʻi tei niʻa i teie tātauro? Ietu ia. Mai te peu e nā roto ia Ietu anaʻe, nehenehe tātou e faʻatupu i te faʻahauraʻa. E mai te peu noa atu, mai te peu noa atu, tē vai ra, rotopū ia tātou, ʻo tē faʻaroʻo mai i teie faʻanahoraʻa tā tātou, tē vai ra i rotopū ia tātou e, tei roto paha i teie ʻumeʻumeraʻa, ʻaore rā, tei roto paha i te fifi e te tahi taʻata, e te tahi taeaʻe ānei, te tahi tuahine, te piʻiraʻa terā a te Atua, ʻia nehenehe tātou pauroa faʻatupu i te faʻahauraʻa, nō te mea, ʻia ʻō anaʻe tātou i roto, e tupu te tahi ʻohipa maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Nō te mea, e parau atu ia tātou, ʻia ʻō anaʻe tātou i roto i te tahi fifi, e parau paʻi vau e, c'est comme si tē tuʻuhia mai ra hōʻē tane, hōʻē ʻohipa teiaha, i niʻa iho ia tātou. E te taime ʻa ʻō ai tātou i roto i te faʻahauraʻa, e tātarahia, te mea māmā roa ia tātou. E ʻohipa teie o tei orahia e au i roto i te mau taime faʻatupu i te faʻahauraʻa, e te taime ʻua māmā roa, ʻua māmā roa te mau mea atoʻa. Tāʻu e piʻi ra, tāʻu e piʻi atoʻa nei tātou pauroa, mai te peu tei roto tātou i te fifi, faʻatupu tātou i te faʻahauraʻa, ʻeiaha rā tātou e haʻamoʻe, te tumu nō te faʻahauraʻa tō tātou ia Fatu, ʻo Ietu Metia. Nō te mea ʻoia, ʻua faʻahaʻehaʻa atoʻa ʻōna iāna, ʻia nehenehe tātou, ʻia hau tātou, ʻia tupu ā terā ʻati ā, tō tātou e tō tātou Atua. Terā te tahi mau manaʻo, taeaʻe Sam, i niʻa iho i teie uiraʻa tā ʻoe, māuruuru. Māuruuru roa te ʻorometua, e te ʻorometua Hiro, e te tahi manaʻo tāʻu e hinaʻaro ra e faʻahiti. E riro paha nō tātou paʻi te mau Teretitiano, tātou te mau taʻata e ora ra i teie ʻanotau nei. ʻIa hiʻo anaʻe tātou te parau paʻi nō te faʻanahoraʻa o te rāveʻa faʻaoraraʻa paʻi tā te Atua Metua i hōroʻa mai, ʻoia hoʻi te e oraraʻa mai Ietu i te fenua nei, e tae roa atu i tōna pohe i niʻa i te tātauro. E riro paha nō tātou, ʻaita paʻi tātou i ʻite roa i te reira, mea huru ātea ʻoia, 2000 matahiti i te reira i maʻiri i muri iā tātou. Nō reira paha tātou te parau nō tātou Teretitiano te tau, ʻaita paha tātou e hiroʻa maitaʻi ra te hopoiʻa tā Ietu i amo, nō te faʻaoraraʻa iā tātou te taʻata nei e tae roa mai nō tātou i teie mahana, e nō reira paha te taʻata, te Teretitiano e taupupū nei i te māramarama paʻi hohonu i teie parau nō te tātauro, e te rāveʻa faʻaoraraʻa tā te Atua Metua, i te hōroʻaraʻa mai tāna tamaiti ia Ietu e faʻaora nō tātou. Tē vai ra ānei te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa i teie vāhi nei, i taupupū ai paʻi tātou, tē ʻore paʻi e fāriʻi ʻōhie noa i teie faʻaoraraʻa, rāveʻa faʻaoraraʻa, faʻahauraʻa, tā te Atua e hōroʻa mai nei? ʻOia mau, māuruuru maitaʻi i teie nei uiraʻa, uiraʻa faufaʻa roa te reira, te parau nō te faʻahauraʻa, mai te tāpiti vaiho roa, te tātauro vaiho roa, te parau nō te faʻahauraʻa, nā Ietu anaʻe ia te reira ʻohipa e nehenehe tātou e rave. Te parau nō, parau mau, ʻaita tō tātou mau mata i ʻite i te ʻohipa o tei tupu i te taime haʻatātaurohia ʻo Ietu Metia, tē vai ra rā tāna pāpaʻiraʻa mua, ʻo tē vai ra te mau taʻata, ʻo tei ʻite, ʻo tei pāpaʻi i te ʻohipa o tei tupu, ʻo tā tātou ia nehenehe e taiʻo i teie nei mahana, teie nei poʻipoʻi vāhi, tē taiʻo nei tātou te ʻohipa ʻo tā te Atua i rave nā roto i tāna tamaiti ʻo Ietu Metia. Teie nei, ʻeiaha atoʻa rā tātou e tāuʻa ʻore te parau, te ʻohipa tā te Vārua Maitaʻi e nehenehe e faʻatupu i roto i tō tātou nei oraraʻa. Tē vai ra te parau tā tātou e nehenehe e taiʻo, nehenehe e tuatāpapa, nehenehe e faʻaroʻo, ʻia faʻaroʻo tātou i teie nei faʻanahoraʻa i teie nei poʻipoʻi. ʻEiaha rā tātou e haʻamoʻe, tē vai atoʻa ra te mana o te Vārua Maitaʻi. E mai te peu, ʻua ineine tātou i te fāriʻi i te parau nā te Atua, ʻua ineine te Vārua Maitaʻi i te tauturu ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻaraʻara i tō tātou mata pae vārua. ʻIa ʻite maitaʻi tātou te mau ʻohipa o tei tupu, terā hia hei, faʻatātauroraʻa a Ietu, nō te aha teie nei faʻatātauroraʻa o tei tupu, e nō te aha te faʻanahoraʻa nō muri mai, e aha tā tātou tuhaʻa ʻohipa i teie nei mahana? Te parau nō te faʻahauraʻa, e tumu parau faufaʻa rahi mau ā teie i te ʻanotau nō tātou, nō te aha? Nō te mea, e te vāhi peʻapeʻa ʻia ʻitehia i roto i te tahi mau ʻutuāfare ānei, tē vai ra te tahi au ʻore, ʻaore rā riri e tupu ra, i rotopū i te mau mero iho nō terā hua ʻutuāfare. ʻOia ʻutuāfare, ʻua faʻaroʻohia e fea rau ra matahiti, ʻaita e paraparau faʻahou, ʻaita e hiʻo faʻahou atu, nō te mea ʻua tupu te tahi ʻohipa, i tupu ai te au ʻore, ʻaore rā te riri i rotopū i te tahi e te tahi. E te vāhi ʻoaʻoa faʻahou nō tātou, tē hōroʻa mai nei te Atua te tahi faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia tātaʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻimi te faʻanahoraʻa nō te tātaʻiraʻa, e te reira tātaʻiraʻa, nā te Atua e nā roto i teie nei tātauro, e faʻatupu i te reira tātaʻiraʻa. Mea au nā ʻoe te tahi mau taime, ʻia hiʻo anaʻe paʻi te ʻohipa, ʻia parari anaʻe paʻi. Nā ʻō noa rā roto, ʻāhani paʻi e nehenehe e mea tāpiripiri faʻahou paʻi. Nō te mea ʻia hiʻo tātou te ʻohipa mea parari, ʻaita ia e ʻohipa mea nehenehe, ʻua ʻino te ʻohipa. E te hinaʻaro o tātou, nō te mea ʻaita tātou hinaʻaro ʻia ʻino, hinaʻaro paʻi tātou ʻia tātāʻīhia. I roto i tō tātou ʻati, ʻati te tahi e te tahi, ʻua hinaʻaro te Atua, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra te Atua ia tātou, e au ia tātou ʻia tātāʻī, ʻaita tātou e nehenehe e faʻaea noa mai terā, ʻaita tātou e nehenehe e ora nā roto i te auraʻa ʻore i rotopū i te tahi e te tahi. Roto i te oraraʻa ʻĒtārētia, e faʻatupu nei te ʻĒtārētia te tahi tāpati ʻōroʻa, ʻōroʻa nā te Fatu. Nō te aha teie nei faʻanahoraʻa? ʻIa nehenehe ia te tahi ʻia hau i rotopū i te tahi e te tahi. E parau na tātou ē, mea ʻōhie roa, haere atu tātou e fārerei, faʻatupu i te hau. Nō te aha paʻi, nō te rahiraʻa o te mau taʻata, ʻaita te reira ʻohipa e nehenehe e tupu? Nō te mea terā mau patu o tātou e patu, haʻapaʻari maitaʻihia e tātou. Nō te mea, mai te peu teie nei mau patu, tē vai noa ra ʻōna, ʻaita te hau e nehenehe e hoʻi mai i roto i tō tātou nei oraraʻa. E au tātou ʻia vaiho i te Atua ʻia vāvāhi teie nei mau patu, ʻia vaiho tātou te Atua ʻia rave i te tahi ʻohipa nō te vāvāhiraʻa i teie patu, e riro te hau e ō faʻahou mai ai i roto i tō tātou nei oraraʻa. Mea faufaʻa roa te parau nō te hau. Tē vai ra te mau taime e nehenehe paʻi e tupu te tahi auraʻa ʻore, nō teie nei hōʻē mahana, piti mahana. E te parau mau, tē nā ʻō ra te parau nō te Atua, ʻeiaha e tiʻa ʻia topa te mahana i niʻa i te faʻanahoraʻa o tāʻu e riro i tō ʻoe taʻata tupu. E au, hou te mahana e topa ai, haere ʻoe e fārerei, fāʻī i tā ʻoe hara. Teie nei, nō te aha? Te mahana, tē ʻite ra tātou e rave rahi mau faʻanahoraʻa, e tupu te auraʻa ʻore i rotopū i te tahi e te tahi. Tē vai ra te tahi mau ʻutuāfare, ʻua ʻino roa, ʻua vāvāhi roa, ʻua huʻahuʻa roa i teie mahana, nō terā mea, ʻua vaiho noa rātou terā auraʻa ʻore, ʻua ʻuʻana, ʻua tupu, ʻua ʻuʻana, e teie mahana mea ʻohipa rahi roa nō te faʻatupuraʻa i te hau. Nō te aha? Nō terā hoʻi ʻāʻau teʻoteʻo o te taʻata, ʻaita ʻōna hinaʻaro i faʻahaehaʻa iāna, ʻaita ʻōna hinaʻaro i vaiho i te Atua. ʻIa parau na tātou mea ʻōhie, mea ʻōhie, mai te peu e vaiho tātou nā te Atua e arataʻi i teie nei faʻanahoraʻa, ʻia vāvāhi teie nei mau patu, e ʻia nehenehe ʻōna ʻia ʻohipa mai, e ʻia ʻohipa mai te Fatu, nō te mea tē nā ʻō ra, ʻo vau hoʻi te hau, nāʻu faʻatupu i te hau, nāʻu faʻatupu i te reira hau i roto i tō tātou nei oraraʻa, vaiho noa mai ʻoutou, nāʻu e rave te reira ʻohipa, e ʻite mai ʻoutou, e tupu mau ā te hau i roto i tō tātou nei oraraʻa. Terā paʻi te mau manaʻo nō te pāhonoraʻa i teie nei uiraʻa tā ʻoe, māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru, te ʻorometua Hiro. E teie taime nei, te ʻorometua, e te tau miniti poto noa tā tātou e toe nei, tē hinaʻaro nei au e hōrōʻa i roto iā ʻoe te ʻorometua Herehia, e muri mai te ʻorometua Hiro, tē vai ra nei te mau manaʻo, taʻa ʻē atu tā ʻōrua e manaʻo ra, e ʻōpaniraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, i manaʻo tā ʻōrua e nehenehe e hōrōʻa mai, nō niʻa iho hoʻi rā i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi nei. Māuruuru te ʻorometua Herehia. E māuruuru te taeaʻe Sam. E mai te peu paʻi e ʻua hinaʻaro Pauro, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, faʻahiti atoʻa ia tātou i teie rata, teie mau parau, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te parau nō te faʻahauraʻa. Tātou e tō tātou mau taʻata tupu, tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine. Mai te peu paʻi nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻua hinaʻaro paʻi te Atua faʻahoʻi mai teie tumu parau nō te parau nō te faʻahauraʻa. E ʻere ia te tahi noa, e ʻere noa ia mai teie noa te tupuraʻa i te mau ʻohipa. ʻEita, nō te mea rā, tē vai ra te tahi fā tā te Atua e hinaʻaro nei faʻaʻite ia tātou. ʻEiaha tātou e haʻamoʻe, tautini, e fea tautini ā teie ʻĒtārētia Teretetiano. E ʻere atoʻa teie i te manaʻo faʻahapa. Nō te mea mea rahi roa atoʻa te mau manaʻo i teie tau. E faʻahiti ra ia ē, ʻua here, ʻua fāriʻi ʻoia iā Ietu, e ʻati ra, ʻua rave atoʻa i te reira. ʻEiaha atoʻa tātou haʻafifi, ʻeiaha atoʻa tātou e parau ē, ʻa ō, e ō i roto i teie faʻanahoraʻa, nō te mea e rave rahi mau taime i roto i te pāpaʻiraʻa a Pauro, i roto ihoā rā i te puta Roma, e parau paʻi ia Pauro, e fāriʻi ʻoutou iā Ietu, e fāriʻi ʻoutou i te mau faʻaueraʻa nō ʻō mai i te Atua ra, te parau ia nō tāna mau ture. Nō te mea ʻia taiʻo anaʻe mai tātou teie mau ʻīrava tā tātou i teie poʻipoʻi, pēnei ē, e ō mai teie mau manaʻo. Terā rā, nō te parau nō te faʻahauraʻa, e ʻere ia, e parau vau nō te Atua hoʻi teie hinaʻaro. Nō te Atua hoʻi teie hinaʻaro, ʻia nehenehe tātou ʻia parau, ʻia ʻāparau tātou i te parau nō te faʻahauraʻa. Tē hinaʻaro nei au e parau paʻi ia teie poʻipoʻi, ʻia ʻore tātou i māramarama te ʻohipa tā Ietu i rave, mai tā ʻoe faʻahiti, pēnei ē mea rahi roa tātou i roto atoʻa i teie manaʻo. Mai tā ʻoe faʻahiti, ʻa 2000 matahiti teie tō Ietu pohe ai i niʻa i te tātauro nō tātou. E ʻore ai tātou e māramarama maitaʻi i te hōhonuraʻa o te mau manaʻo o te Atua nā roto i te hōrōʻaraʻa mai tāna tamaiti fānau tahi, e mai tā te ʻorometua Hiro atoʻa e faʻahiti ra. Nō te māramarama maitaʻi, e au ia tātou ʻia heheu tāna parau, ʻia taiʻo i tāna parau. Terā rā, ʻōpuaraʻa terā nā te Atua, te faʻahauraʻa ia tātou e ʻōna. E ʻōpuaraʻa atoʻa nā te Atua, te faʻahauraʻa ia tātou e tō tātou mau taʻata tupu. E ʻere te tahi oraraʻa, te ora-noa-raʻa i roto i te fifi, ʻeita roa atu. Nō te reira tē piʻi faʻahou nei teie reo ia tātou, ʻia nehenehe tātou mai te peu tātou aʻe tō roto. Haʻatupu tātou te vitivitiraʻa, e nehenehe haʻatupu tātou te faʻahauraʻa. Faʻahau ia tātou, tātou e tō tātou mau taʻata tupu, faʻahau atoʻa tātou e tō tātou Atua. Mea hau aʻe hoʻi, ʻia faʻahau tātou e piti nau pupu taʻata, tō tātou Atua e tō tātou mau taʻata tupu. Te tahi noa parau nō te ʻōpaniraʻa i tōʻu manaʻo. I roto i te tahi puta, tē faʻahiti ra terā manaʻo i te taime ʻa faʻaʻino ai tātou i te tahi taʻata, ʻaore rā ʻa rave ʻino ai tātou i te tahi taʻata tupu. Tē faʻaʻino atoʻa ra tātou i te Atua ʻo tei poiete i teie taʻata tupu. E terā tōna manaʻo, tē faʻahiti ra i tōna manaʻo, te taime ʻa parau ai tātou i tōʻu taeaʻe, ʻaore rā tōʻu tuahine, faʻaʻore mai tāʻu hara. Tē nā ʻō ra tōna manaʻo, e au atoʻa tātou i ani i te Atua. Faʻaʻore atoʻa mai tā mātou mau hara nō te mea ʻua faʻaʻino, ʻua tuʻu ʻino vau i te ʻohipa tā ʻoe i poiete, teie taʻata tā ʻoe i poiete, ʻua faʻaʻino atoʻa ia mātou, ʻo ʻoe, te Atua, ʻo tei poiete ia mātou. Teie nei, mai te peu e haere faʻahau, mau taeaʻe, mau tuahine, haere anaʻe, faʻatupu i te hau, faʻatupu i te hau e tō tātou mau taʻata tupu, e tō tātou Atua. Terā te tahi mau manaʻo hopeʻa, taeaʻe Sam, māuruuru maitaʻi nō teie poʻipoʻi, ʻia. Māuruuru roa te ʻorometua Herehia. E te ʻorometua Hiro, hōroʻa te paraparauraʻa, manaʻo hopeʻa ia ʻoe, e nā ʻoe atoʻa e ʻōpani mai tā tātou faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi nei nā roto i te pure. Māuruuru. ʻIa, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Herehia, māuruuru ʻo Sam, te mea atoʻa teie nei manaʻo tā teie nei tuahine Cécile Norua Tetuanui e faʻahiti atoʻa mai roto i tāna, roto i teie nei manaʻo, tē nā ʻō ra paʻi, e teie nei, te manaʻo tumu a te ʻĒpisetole tā Paulo e faʻahiti nei i tō ʻEphesia, e te manaʻo tumu o Paulo, te vāvāhiraʻa i teie patu, nō te faʻahoʻi, faʻahauraʻa i te taʻata i niʻa i te hōhoʻa mau o te Atua. Terā, māuruuru maitaʻi terā manaʻo nō teie nei tuahine ia Cécile Norua Tetuanui, i roto i teie nei manaʻo, e māuruuru maitaʻi te pāpaʻiraʻa mai i tō ʻoe manaʻo, mai te peu manaʻo atoʻa, ʻāfaʻi mai, e fāriʻihia teie nei manaʻo, manaʻo maitaʻi roa, manaʻo faʻahiahia roa, ʻoia hoʻi te faʻahoʻiraʻa hoʻi ia tō tātou huru i niʻa i te huru mau o te Atua, terā e huru marū, te aroha, e te mau mea maitaʻi atoʻa roto i te Mesia. Nō reira, māuruuru maitaʻi teie nei mau manaʻo, tātou pāʻatoʻa teie, ʻāmui mai teie nei poʻipoʻi roto i teie nei faʻanahoraʻa, māuruuru maitaʻi roto i teie nei fārerei-faʻahou-raʻa tō tātou i teie nei mahana. ʻUa riro te parau nō teie nei pāpaʻi tā Paulo i tō ʻEphesia, e haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa nō tātou, e ʻia tauturu mai te Atua ia tātou, roto hoʻi i te parau nō te haʻamaitaʻi atu, haʻamaitaʻi atu ā, e te parau nō teie nei tātauro, e ʻeiaha rā tātou haʻapoʻe i te reira nō te mea, te hau, tei roto ia i te tātauro. Te parau nō te aroha, te parau nō te here, tei roto faʻahou ā i te tātauro. Te mau mea atoʻa ʻo tātou e hiaʻai nei, e haere tātou ia Ietu ra i niʻa i te tātauro, i reira tātou e matara ai, i reira tātou e peʻe atu i te ʻēʻa, e haere atu ai tātou i te vāhi, i reira te hau e fāriʻihia ai tātou roto i tō tātou nei oraraʻa. Terā paʻi te mau manaʻo, māuruuru maitaʻi, ʻia maitaʻi tātou i te toeʻaraʻa o teie mahana, e pārahi tātou roto i te pure, e pure anaʻe i tō tātou Atua. ʻĀmene. E te Atua, tō mātou Atua, tō mātou Fatu. Māuruuru maitaʻi, māuruuru faʻahou ā nō teie nei mau parau ʻo tā ʻoe i vaiiho mai nō roto hoʻi ia tā ʻoe pāpaʻiraʻa nā roto i tō ʻoe ra tāvini, e ʻĒpisetole a Paulo. Māuruuru maitaʻi nō teie nei mau parau faʻahaʻamanaʻoraʻa ʻo tā ʻoe faʻahaʻamanaʻo mai nō mātou e haere mātou i niʻa i teie nei ʻēʻa, tāpae atu ai mātou i niʻa i te tātauro. Teie nei tātauro ʻo tē fāriʻi i te Mesia, i pātitihia, ei faʻaoraraʻa i tō teie nei ao, roto hoʻi i te ʻohipa tā te hara, ʻoia hoʻi te hara ia, e pohe e te tiʻa ra mai te peu ʻaita mātou e tāpiri atu i pīhaʻi ia ʻoe, i niʻa i teie nei tātauro. Māuruuru maitaʻi i te tauturu mai ia mātou roto i tō tātou nei mahana e toe nei, tā mātou teie nei pure, i ani atu ai mātou roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. Faʻaora here mau. ʻĀmene.